Tella yiwet tessen yiwen di tseddawit. Akken i ɣran, ttemsefhamen, akken i xedmen mémoire, tḥemmel-it, iḥemmel-itt. Yuɣal asmi d-kfan leqraya, iruḥ-d ar baba-s, iḍleb-itt. Yenna-yas, "Ma ulac uɣilif, mi tefkeḍ yelli-k-agi, tuɣal d tameṭṭut-iw." Yuɣal baba-s-nni, yenna-yas, "D lmuḥal." Yenna-yas, "Ur k-tt-ttakeɣ ara." Netta baba-s-agi yessen wagi, yessen imawlan-is. Yuɣal taqcict-agi-nni tjennen, tuɣal anda ad tt-id-teṭṭfeḍ. Yuɣal teḥzen, tediguti, yuɣal truḥ ar gma-s. Tenna-yas i gma-s-agi-nni, "A wlidi, i yellan, i yellan." Nettu lḥal, avant ad taweḍ ar gma-s-agi, yessawel-as baba-s-nni. Yeḥka-yas ɣef kullec. Yuɣal mi s-teḥka akken i gma-s-nni, yettat di lmux-is meskint, tɣil ad d-yeḥnin gma-s-agi. Yuɣal gma-s-agi yesla-yas-d rkul, yenna-yas, "Aha tura, ad s-d-afeɣ ttawil i baba-agi, nwala amek ad t-nqenneɛ." Yuɣal am win i t-id-yuɣen s ubeqqa, yenna-yas, "Tiens, wali, aya, puisque yuder-am-d mmi-s ɛemmi-nni, xaṭer d ṣṣeḥ yebɣa-kem, yenna-yas, daɣen kemmini tebɣiḍ wagi, ad nerr iman-nneɣ ad s-d-nexdem timzizzelt i sin-agi, bac akken ad nessaweḍ ad nesqenneɛ baba, ma yeḥrec wergaz-agi-inem, mmi-s ɛemmi twalaḍ ur yeɣri ara, argaz-agi-inem ma yeḥrec dɣa, ad kem-yaɣ." Yuɣal akken yexdem winna, iruḥ-d ar baba-s-nni, iqenneɛ baba-s, yenna-yas, "A wlidi, ad s-nexdem timzizzelt, ahat wagi tessen akkagi ulac deg-s ur yemɛin ara, ad d-naf lḥaǧa tiḥerci n wagaten s uqaḥ, dɣa taqcict-nni ad tefhem belli ur s-ilaq ara wergaz-nni, dɣa ad tt-yaɣ mmi-s ɛemmi-agi." Yuɣal wwin-d snat tɛeqqayin n yirden, yal yiwen fkan-as yiwet, nnan-as, "Akka d ssmana ilaq ad d-awim irden-agi-nni mɣin-d." Yuɣal mmi-s ɛemmi-s-nni yewweḍ-d lǧerni, meḥsub itas wis sebɛa ayyam-nni, yewwi-yas-tt-id i ɛemmi-s-nni, yenna-yas, "Atan temɣi tɛeqqayt-agi n yirden." Yuɣal mi s-tt-id-yewwi akkenni, yewhem. Ma d winna nniḍen, iruḥ-d ar teqcict-nni meskin, yebra-d i dleqm-is, yediguti, yenna-yas, "Dayen, d lmektub i d-yennan akka, Allah ɣaleb." Yuɣal taɛeqqayt-nni n yirden ur d-temɣi ara, taqcict-nni teḥzen, tediguti. Ma d baba-s-nni, mi d-tewweḍ, iruḥ-d uqcic-nni, yenna-yas, "Dayen, ay argaz lɛali, Allah ɣaleb, tesɛiḍ lḥeqq, mačči d lmektub-iw yelli-k-agi, ur d-temɣi tɛeqqayt-agi n yirden." Yuɣal aqcic-nni iwala baba-s-nni, yuɣal yenna-yas, "A gma," yenna-yas, d keččini i iwulmen i yelli-agi. Yenna-yas, "Nekkni nefka-yawen-d snat tɛeqqayin n yirden, ur ttemɣint ara, zzant daxel lgaz, ur ttemɣint ara. Mmi-s ɛemmi-agi ibeddel-itt, ibeddel-itt. Ma d keččini, tunfeḍ-as akken tella. Donc d kečč kan i s-ilaqen i weltma-agi."